कारे बेटा, क्यां गया आगरा मांडावारा घरे? कोई कोनी, जा, कीजे पामणा आया। वी तो सब है नी, वाजा वारा हंडे गया, वाजा वजाता वजाता गया वी तो पुजवा ने। मने भी नी लई गया हंडे। मु आऊं, आऊं, अतरे तो वाजा ने हजान पुजवा ने हजान लिकरी गया। थोड़ी देर भी इंतजार नी करी सक्या, हैं? मने तो कोई पूछी नी रू, कई वात है कई। यो सोरू है नी, यो घणो आगे आगे साली रू है। हाँ, ने कदे कदे असु खड़ाका देने ने पड़ेगा। आई गयो ढोल, आई गयो, वाजा आई गया। फफोसा, फफोसा, बिस्कुट का पैसा दो नी, मैं बिस्कुट खाऊंगा। कई बेटा, बिस्कुट खावेगा? बिस्कुट नी खाणू। उन्नी उन्नी पुड़िया लिकरी री, पुड़िया खाजे, बिस्कुट ती पेट भरा कई? पुड़ी खाजे, पुड़ी बढ़िया उन्नी उन्नी लिकरी री, जा। पुड़ी तो बाद में खाऊंगा मैं। जा, तो साव करी खा पी ले, बिस्कुट नी खावे, हैं? बेटा लोग खावे बिस्कुट तो। कहूंगा मु, पप्पा ने कहूंगा, बिस्कुट नी दीदा फफोसा वे। बिस्कुट जाई री, यहाँ तो आयो ने घंटो वई गयो, कोई पूछवारू नी, सा रू कप तक नी आयो ने। पाई लागू जीजो सा। हाँ, ठीक है, ठीक है। कई बात है, कई फोन तक नी लगाड़ियो ने, पूछ्यो कोनी मने कई ने, परबारा, बारा बार ने परबारा करी रहा, कई बात कई है? अरे कई कोनी, नाना कीधु मु कर लूंगा, कर लूंगा, तो वो करवा लागी गयो, तो मैं कीधु नट्यो कोनी मूं। और वही चाय नाश्ता कर ली के? कोई कोनी, आई ने एक घंटो वई गयो, न्याज बैठो, यो बैग भी मार कने पड़ियो ने, न्याज बैठो, ये नानी खेली री यहाँ, सोरा सोरी खेली री, न्याज बैठो बैठो देखी रो। कोई पूछवारू ने, मेलवारू ने, कोई आयु कोनी यहाँ तो ने, कोई टीला काढ़वारू ने आयु ने, कई कोनी, बैठो हूँ तो यहाँ। कई बात करो। अबार हाको करी बुलाऊं, देखो, चाय नाश्ता सब आवे अबार धड़ाधड़। एक काम करा, चाय नाश्ता तो आवेगा, आवेगा, अपने भे साला, वणी री में साला में पीला। आकड़े भरोसे रहा ने न्याज रात पड़ी जाएगा। ए नानी बेटा, ये बैग मेल तो घर में, मारू नाम ले लीजे के फफोसा रो बैग है, मेल देगा, जा। लाओ, मैं माथे तोका दूं, तोकी जाऊंगा। ओ, ले जा, ओ, दे दे, ले जा, पड़ी मत जा, ले जा। देखा साला में, देखा कसी व्यवस्था करी नाना वे, देखो सही मु भी, चालो देखा। अरे पधारो, पधारो। अरे मु यूं कह रहो तो के 3-4 किलो दूध री जरूरत पड़ेगा, म्हारे सा पीवा वाते। हाँ, दन के सा पी ए घड़ी वाते। पोसाड़ दियो तो 4 किलो दूध। हो, कही दूंगा मु नाना ने, वो फोन लगा देगा, तो पोसाड़ नी दे, मु लेने आई दूंगा, ठीक है? थोड़ू वेगी कर लीजो, वेगी। सा पीणी मांगे। ये के दन क्या के दन भर के सा पीए, कई बात है, हैं? ये काम करण लायक, सा पीवण लायक, हैं? ना 4 लीटर करने के, 4 लीटर दूध करने के, हैं? 2 लीटर में वई जाए काम, भैया कहता तीन चार जना तो हो थें, हैं? 4 लीटर के हो कई, मावो जमा नी खाओगा कई? हाँ? असो करे हलवाई करा है। देखो, ये कतरा वटला सोलाई राख्या ने, कतरो तेल कूड़ राख्यो, चार चार आंगुल तेल चढ़ी गयो कढ़ाई में। हैं? डब्बा मार थाके सूता हिट जाएगा, सूता बाल उड़ जाएगा थाके। कारे हलवाई, तने होद नी पड़े कई? कतरा का अतरा वटला सोलाए थे, कतरा के, कतरा हिसाब ती होणाया, ये है कि नी, ये नॉलेज थने? देखो, मने तो जतरा टारगेट होते तो वणी हिसाब से होणूंगा मु, कम पड़ जाए तो मारे मत आओगा, मु वणी हिसाब से होणूंगा। हाँ, ना आप रे हिसाब से सालेगा, मारे हिसाब से सालेगा साहब, वणा बापू ती वई बात। वो क्या जाणे, पया तो न्या देना पड़ेगा, अन्ने देना पड़ेगा पया तो, पामणा ने, वो क्या, कही देगा, वो तो यो कर दो, वो कर दो, न्यू थोड़ी सालेगा। कतरो, मैं देखो, मैं, ये कतरा फाड़ी रहा मैं, कट्टा फाड़ी रहा, आटो, अतरो आटो करेगा कई? कतरो आटो सइए, एक आदमी का तो 200-250 ग्राम से ज्यादा नी खावे आटो। वाह, तो पामणा, ये पड़िया आप रे ये सामान ने, दूसरो हलवाई कर लो, मैं सालो। ए, सालो, सालो, उठो, उठो, नी सोलना बटला, सालो, करो न दौड़ा ने मंडो थे। हाँ? अरे, अरे, मैं तो मजाक कर रहा हूँ यार, के मजाक, मजाक तो साले आपणे तो, हैं, मजाक कर रहा, बैठो, बैठो। सालो, सालो, आपने और भी बताऊँ, दूसरे वाले में मेंटेनेंस होता है, सालो, मैं करूँ न दौड़ा ने।